Photo. My people, wonder shall never end. Anita Brown is set to drag Davido to court o. This one big pass Davido. No be small thing. E don set to drag Davido to court and e demand child support. My people, no be small something o. This one really big pass Davido. No be small thing, my people. As I cross this one wey Gist Lover drop, this one choctolize me. No be small something o. Davido be say make e chop, na man e be, and no be 2 seconds man. Igbola, Davido igbola dey work wella. Yes, e dey work. Davido no dey carry last. Now now, as this thing sup now, many ladies now don dey give Davido 100 was. One lady don burst come out o. She don cry come out say this one wey Davido follow am, e follow Davido, Davido come follow am back. Na im this lady so, one I dey see by my right, come shortolize. Come write say, "I hope no be wetin you dey think." Say this one wey Davido follow am. My people, things dey happen o. Photo. Things dey this obodo Naija. No be small thing, things dey happen. They don dey run for Davido. They don dey give Davido 100 was. This one no be joking matter. This one no be play play o. Make una see am for here. This lady say, "I hope no be wetin you dey think." Where me for get wahala for Davido? Davido know say e get many many children. E dey wire well well. Even the one wey we never still know. If e dey do the thing, dey do the kelewa. You know, e dey carry im cassava, dey put for that hole of rabbit, that tomatoes thing, et cetera, et cetera. Make Davido, make e dey try. If the thing wan come, e go put am for outside, go throw am put for outside. No be inside, inside dey pop am, dey put for inside. Mba. Even if say you put am for on top of bedspread. If the lady wake up anytime, even if say na 30 seconds or 30 minutes, I no know the time wey you take dey come. Anytime, if na 1 hour, because you no be 2 seconds man, you understand? If na 1 hour, the lady go stand up, you go watch the bracket, because na wetin both of una enjoy together. She enjoy am, you sef enjoy am. No dey try dey put for inside. Na the advice wey I get for you. Because you be celebrity, anywhere wey you reach, dem dey rush, dey follow you, even if say you no give them money. I know say all this lady, dem no dey get shishi for your hand because dem wan bear name of Adeleke. Yes o, dem wan hear, dem wan let the world know say dem don meet Davido one on one. Dem don get thing, dem don do things with Davido. All these our ladies, dem no care. Dem no care, dem go open lap for you. Even if say you no give them shishi, because dem wan make people know. If you dey do this thing, this kelewa of a thing, wetin man and woman dey enjoy, dey try to dey control yourself. If the thing wan come, carry am put for outside. Hold your igbola, throw am put for outside. Yes. Dem dey talk am say some men, if dem wan come, something like that, say dem dey know the time wey the thing take dey come, dem go put am for outside. But you, you dey throw am dey put. You dey throw am dey put. This lady now, e big pass Davido o. This one so, na wetin dem say photo. Photo. This lady don set, e step into leg, gbagbagba. E don ready to drag Davido go court. Make Davido, make e come dey take care of im unborn child. Make Davido dey take the support. Make Davido dey do everything. Hey, wonder shall never end. This one na one chance motor o. No be small something. No be small thing o, my people. As I cross this one, I make like Idodomido. I say, "What? Like, seriously?" This lady say, "Make e kaba." Until e go deliver, say Davido must take care of am. Say if not, e go drag Davido go court. Una see the write up. Una see the news wey Gist Lover come drop, my people. Gist Lover na im come drop this one, say Anita Brown don set to carry Davido go court o. Make e come dey father im child. Even if say dem never born am, make e come dey father im child o. Say this one no be playing matter. Say the time wey Davido dey enjoy am, say e dey sweet Davido, and the thing na wetin dey sweet one another. Na two of them. I no fit say na only one person. My advice wey I wan give all these our ladies, make una no dey follow celebrities. Make una stop it. Because dem no dey give una shishi o. Dem no dey give una. Una no even get 5 naira. All these men wey never make am, na dem pay pass than all these celebrities. All these celebrities, Nollywood actress, Nollywood actors, actress dey make am, yes, Nollywood actors, all those boys, dem need the one wey dey una pocket. Dem no get money to give una. Na only to chop and clean mouth. Dem go chop you, even if say na 100 times you open and give dem. Dem no send. Ishishi you no get. Our ladies, make una wise. Make una wise. All this celebrity no dey pay. Davido na wire wire, na e dey wire dey go. E come be like say na e come pass, wetin I call this celebrity, wetin this man so, 2Baba, e wire pass 2Baba now. Yuli own na small. Banky own na small. Davido now don carry first, and na e last come o, but e dey carry first now. My people, things dey happen. Things are really happening. Girls, make una beware. No be say I wan make the world know say me with Davido don see one on one. We don jam, we don have thing together, we don do kelewa, we don do wetin man and woman dey do. Make una dey use una tongue take dey count una teeth, because Davido no be 2 seconds man. Davido dey wire wire. Anytime when the thing enter inside, e must form something, e must form baby. Una understand? Na so e be. Na so e be, my people. Wonder shall never end. But this lady so, e carry o, e carry front, e carry back, e carry everywhere. Everywhere. Upon say Davido don sing say make Anita go far away. Davido, e reach 2023, Davido go still go meet Anita. Make una know say this one no be wetin eye dey see go remove eye, and this one e big pass Davido. Now now e don set to drag Davido go court. Make Davido come take e responsibility, make e come take care of the child. Una understand? Make e come dey do support of the baby when they never born o, they never born am. Say make Davido, make e come claim am o. Before e go too late, before e go drag am go court. My people, I say make I come wire this aproko give una. No be small thing. Amebo. No be small thing. I say make I come wire this one give una o. My people, na here na I wan for leave una. Abeg, make una help me share this video so that e go reach others, all this lady, others, e go reach their hand. Make dem dey use their sense, make dem dey use their tongue take dey count their teeth. Make dem run for all these celebrities o. Dem go wire you finish, give you belle. Dem no claim am. Dem no claim am. Dem no claim am. Even if say dem claim am sef, maybe na chicken change na dem go still dey give. All this thing wey we dey see, all this thing wey we dey see for social media, some of them na audio life. Some of them na audio life na we dey see for this social media. No be real life na dem dey live. Make una beware, make una beware. Make una dey run for them o. I know say Davido, e own, Davido get money. Yes, Davido get everything. But the thing don too much. Davido na man. Nobody go fit control am. But if you wan do the thing, wetin man and woman dey do together, dey enjoy, you know, una understand. Make e still dey control himself. If you wan throw away the thing, say e use direct, raw. Una understand? E use raw. E no wan put that thing wey dem dey put, that rubber of a thing. Say e wan use raw. If the thing wan come, make e just, the thing dey give sign for body. Yes. Just carry the thing come out, throw am put anywhere wey you wan throw am, any corner, throw am put. If una stand up, if una dress up finish, una go go find something wey una go use take clean the thing comot o. Na so e reach. Na so e reach o. This wire wire, e don too much. And this lady now, e don set to drag Davido go court. Make Davido come take care of him baby o. My people, wahala no dey finish. And the one wey come amuse me, the one wey come make me laugh well well be say, this our sister wey put on blue o, come dey shout say Davido don follow am back o. Say, yeah, I hope no be wetin e dey think o, na e be this one so. Na so this our sister come gbaga. E come give Davido 100 wa. Say, I hope no be wetin e dey think. Na e Davido wan still do. That means be say Davido now, e dey wire wire. This our sister dey run now. This our sister don give Davido 100 was. My people, una do. Na here now for leave una. Ciao, everyone.